ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓱ ꓡ ꓚꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ 2 ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓟ 16 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 17 ꓝꓲꓸ ꓔꓯ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓐꓰ ꓛꓬꓻˍ ꓟ ꓥꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓤꓹ ꓓꓰꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓙꓰˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓙꓰˍ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ꓿ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓟꓶ ꓓꓻ ꓡ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓟꓷꓼ ꓢꓲꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ-ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ ꓟ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓶ-ꓠꓱ-ꓢ-ꓡꓱ ꓬꓰ ꓡꓳꓽ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓲꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓶꓽ ꓢꓲꓼ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶꓽ ꓢꓲꓼˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ 63 ꓚꓬꓴˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓻ ꓡꓱˍ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓛꓱꓹ ꓐꓰ ꓙꓱ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓲꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓷꓼ ꓢꓷꓼ ꓗꓴ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ 119 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴ ꓖꓪꓽ 162 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓐꓰ ꓔꓯꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓯꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ 15 ꓕꓱ ꓟ 16 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓧꓪ ꓟꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓬꓱꓺ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓺ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓓꓱꓽ ꓐꓰ ꓦ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓢꓲꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ꓿ ꓟ-ꓘꓴ ꓕꓳ ꓶ 7 ꓕꓱ ꓟ 14 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓟ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓦꓲ ꓛꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓛꓲ ꓮ ꓟꓳ ꓛꓲ ꓮ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓜꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓵꓹ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓲꓸ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓳꓸ ꓚꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓗꓷ ꓟ ꓚꓸ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓫꓱ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓱ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓚ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 9 ꓕꓱ ꓟ 44 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲꓽ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓣꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓶ ꓤ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ 119 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴ ꓪꓽ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫ ꓚꓵ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓝꓲꓸ ꓟꓶ ꓓꓻˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ ꓟ 21 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓬꓲꓼ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥꓳ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓟ 22 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓑ ꓡꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴꓸ ꓡꓰꓳ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓲꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓷꓼ ꓢꓲꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓬꓰ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓬꓰ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓬꓰ꓿ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓝꓲꓸ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓥꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓒꓱ ꓡ ꓚꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿